تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 720. در این برنامه هنرمندان حبیب‌الله بدیعی، منصور صارمی و ناصر افتتاح قطعاتی را در دستگاه چهارگاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 720 تک‌نوازان.